Jahpawt shagu gare a mungga hpe sharawng awng let aten jaw hkam madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai wunli shaman chyeju tut nawng e hkam la lu nga ma rit ga law. Dai ni anhte hpe chyawm madat hkam la na mungga npawt chyum ga gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14 kaji 20, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 3 hte, 110 lang na Shakawn Kungdawn kaji 4 kaw mahta da ai re. Shakawn Kungdawn 110 kaji 4 hpe sha hti na nngai. Yehowa dagam da ndai gaw, nang gaw Melhkizedek a hkringhtawng lam hte maren, htani htana hkinjawng rai nga ndai, ngu ndai rai nna, myit bai kayin na n rai. Mungga ga baw hpe gaw, Yesu hpe htam shi hta na htam mi hkungga jaw ai Abraham, ngu nna jaw da ai hku re. Nambat langai, mungga a lachyum masa npawt hpe shawng tsun mayu ai. Ndai chyum ga gaw, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 22 kaji 44 hte maren, Yesu a matu Dawi hkawhkam a myihtoi ga langai mi mung rai nga ai. Anhte mu chye da ai lachyum masa ni hta na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14 kaji 20 hte maren, Abraham gaw Salem hkawhkam Melhkizedek hpe htam shi hta na htam mi shawng jaw hpang ai, ngu nna, yawng chye na hkawn hkrang da na saga ai re. Dai rai yang, Chyum Laika buk ting hta Melhkizedek a lam hpe ka da ai gaw, ndai lahta e tang madun da ai Chyum daw masum kaw sha mu lu nga ai hta, Hebre laika daw kaba 7 gaw grau nna, Melhkizedek hpe Yesu Hkristu re lam asan sha nga chye na la hkra azin ayang nga nna tsun shaleng dan nga lu ai re. Nambat lahkawng, masha hkum hkrang nan jaw hkat ai hku n re sha, wenyi myihtoi shingran hku tsun dan mayu nga lu ai re. Majan jaubu kaba rai nga ai Abraham gaw, tai hpyen hkawhkam ni hpe du hkra gasat dang manga kau nna bai nhtang wa ai shaloi, gade a kashu kasha matu mara re lam mung n ka da ai Melhkizedek ngu ai Salem hkawhkam ngu ai re. Bai nna, hkinjawng Lewi amyu ahku kaw nna n re ai sha, tsaw htum ai Karai Kasang a hkinjawng kaba mung re, ngu ai hte, Hebre laika daw kaba 7 kaji 3 hte, Shingran laika daw kaba 22 kaji 13 hte maren, Alhpa hte Omega ngu ai ningshawng mung, jahtum mung re, ngu ai, Madu Yesu Hkristu hpe nan tsun taw nga ai hpe mu lu nga ai. Shaloi gaw, Abraham hku nna Yesu hpe htam shi hta na htam mi hkungga jaw ai masa hpe mu mada lu sai rai tim, anhte sara ni hpe jaw ai zawn, hkum hkrang man pa jaw hkat ai hku n re sha, htawm hpang e jaw nan jaw ra na re, ngu ai masa hpe wenyi shingran hta myihtoi htoi ya magang ai lam rai nga ai. Nambat masum, Salem hkawhkam Melhkizedek hku nna muk hte tsabyi jahku rau Abraham hpe hkap tau ai lachyum. Yesu gaw Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 25 kaw na 59 hta, shi gaw sumsing de na sa ai asak muk re, tsabyi gaw anhte a yubak mara mahkra hpe kashin shatsai kau ya ai chyoi pra ai sai re lam sang lang dan nga ai. Shaloi gaw kaji langai, Abraham gaw hpa majaw majan dang ai, kaji lahkawng, Salem hkawhkam ngu ai lachyum masa gaw hpa baw hpe tsun ai, kaji masum, Melhkizedek gaw Abraham hpe muk hte tsabyi rau hpa majaw hkap tau ai, kaji mali, Abraham hku nna Melhkizedek hpe hpa majaw htam shi hta na htam mi sak jaw ai. Kaji manga, Abraham sak jaw ai gaw Yesu hpe sha-ang mayu ai masa re nga jang, ya anhte ndai masa hpe gara hku chye na hkawn hkrang la let tatut jai lang na, ngu ai lam ni gaw myit shang sha hpa rai taw nga sai hpe, hpang na bat hta azin ayang bai matut tsun sang lang dan mat wa na nngai majaw, a lu sha naw jawm madat hka ja yu ga law, ngu nna tau hkrau ga saw lajin da nngai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 3 hta Yesu gaw, Edin sun kaw na nan Karai Kasang hte arau rai taw nga ai lam sakse madun da nga ai. Dai majaw, Yesu gaw ga shaka dingsa ting hta makoi magap da hkrum ai wa rai nna, Karai masa myi set hte sha n yu yang, mu na yak nga ai majaw, Abraham gaw Yesu hpe htam shi hta na htam mi jaw ai, ngu ai lachyum masa hpe mung chye na da let hkan sa mai nga ai, ngu nna ndai mungga masa hpe tsun hpaw da magang ai lam rai ngai law. Hpang na bat bai hkrum ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shut hku matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng mi a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shut hku matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng mi a la